Жаз болду да, жаз къойла къозу бердиле жаз. Колхозну къою. Тёрт къора къою барды колхозну. Хар къора къой 400 бла жарым матка. Овцематка. Ой, ой, ой. Аланы уа хар бирин отдельно тагъып, кёгендеп. Алай сауабыз. Алайгъа делле да, бузоучула бар элле. Ала кетдиле, аланы бузоуларын бизге бердиле да, мени къоюп келип къойдула. Сора председатель хорлады аланы барын да. Ол чюгюндюрню къазып берген, ол шекер да, шекер чюгюндюр. Сора бизни, мени тууарлагъа алдыла. Бизни аллыбызда бизге жокъ этген адамла кютюп элле. Ала кетдиле башха колхозгъа. Мен алайда биз тууарланы кюте-кюте турдукъ да, андан колхозда атым айтылып къалды мени. Просто атым айтылып къалды. Пысыкъ бала, пысыкъ бала, жигит бала, жигит бала деп. Кёп, айырла, сейир затла да переживать этдим алайда, кёп сейир тюрлю затла. Эметип. Андан тура турдум, алайда кёп тюрлю зат болду. Ол председатель мени чыртдан да кишиге тенг этмей эди. Сора мен болгъан колхозгъа Хубуйладан Сымайыл деп бир адам келди. Аскерден. Бир кёзю сокъур, бир аягъы асхакъ, бир жанындан тийген эди да бомбаны немеси, осколкала тийген. Келди да, ол да мен да будай чалына тебиреди да, будайгъа сторож этди. Агъадил, колхозну председатели. Ол къазауатха бармагъан эди, бир кёзю къыйы эди. Сора бир кече Сымайылны тогундан, ток, ол ындыр, бизнича къарачайча, ток ындырдан бир мешина будай урланды. Будайны заманында. Комендант бла дауур болгъан эм да, комендант мени кёрюп болмай эди. Бир жанындан юч-тёрт жыл да кетген. Сора келеди да, мени тутуп алып кетеди. Комендант. Тоба, тоба. Новотроицкеге алып кетди. Мен билмейме да. Сора мен алай айтама, къазакълыды комендант да, былай бир жапсыз адам. Артдан аны къоратдыла да, оруслу келди. Власов деп бир. Анда бир къарачайлыны тюзек кёз ортасындан уруп да. Ол да алай кетген эди. Сора председатель барды ызымдан. Сора ол къазакълы айтды анга. Урат да, бляха бла. Ол солдат бери бла биринде. Беш жулдуз жермелери бла. Маны бла ура эди. Юсюмде уа акъ чёлекчигим бар эди. Уборгъан заманда. Хар ургъан сайын отча кюйдюре эди. Кюйдюрме сал. Сора урат да, ары айланып кетеди. Артындан келген столну юсюнде чернильница бла пепельницаны кёреме да, ала мрамор таш. Ала мода. Аула. Ха, мода. Ары айланып, артындан беклейме да, къырылады. Къачама. Мен да келип, паромла келдим. 22 километр паромла къысха эди, 8 километр паромгъа. Паром суудан адамланы ётдюре эди хаман. Машинаны миндирмей эди, арбаны башына миндирген эди. Ызымдан комендант келди да, тутду да, алып элтдиле дагъыда ары. Дагъыда ары да элтдиле да, биягъы председатель барды да. Алай эте эди ол начальник милиция. Мен сеннге энтда бир машина будай берейим, бир ишчи табып бер дей эди, ишчи аллай бир багъалы эди. Ол председатель къайтарып алып келди мени. Алайда будайны уборкасы да бошалды. Аны бла алай эте, алай эте, алайда ол колхозда бу мал жаны бла атым айтылып къалды. Андан Къыргъызстаннга кёчдюм. Атамы къарнашлары анда элле. Къалайгъа? Панфиловский район, село Чоларыкъ, Чолагъарыкъ. Тау тюбюнде бир элчикге. Атамы къарнашлары алайда табылдыла да. Юч къарнаш. Алайда турдум, андан бери келдик. Алайда тургъанымда талай история болду. Бери кёчерге эркинлик болду. Сора мени каракулевый къойчукъларым бар элле. 700 сомгъа бермегенем. Чолагъарыкъ бла поезд джолну ортасы 9 километр эди. Тогъузгъа да тюгел джетмей эди. Алайда вагоннга сыйынмадыла да къойчукъларым. Эки этаж этдик да, эки къат. Второй этажгъа джыйдыкъ мени къойчукъларым да, и Ортабайланы Топчукъ деб бирини да къойчукълары. Сора аны эки адам тил этдиле да, къотартдыла да къойдула. Поезд кетди, мен къалдым алайда. 700 сомгъа бермеген къойларымы 300 сомгъа бердим. Ой, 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 ой. Ачыкъ этдим да, къочума салдым. Ортабайланы Топчукъ бла мен скорый помощь бла келдик бери. Келдик да, кёпюр къулагъында автобусдан тюше тебресем, бу таш алайда хунабыз бар эди. Ол территория, ол немеде бир джукъ да джокъ. Хасанны, Хусейни, Шамайны юч юй барды. Тизилиб, ючюсю да кюл тёбеле. Ол кюйюб, кюл тёбеле. Аланы къыйырында атамы эгечини юйю бар эди, Махаметалини, Герго Махаметалини. Ол сау, анда гюрзюлю джашаб турады. Андан ол гюрзюлю, юйден чыкъ дедик биз анга, мен неме. Мен сатыб алгъанма деб келтириб къагъытла неме этди. Расстроиться этдим, джыларым келди. Къалайгъа баргъанымы билмедим. Сора айлана-айлана тургъанлайыма, былай сол джанымдан бир таууш. «Чё здесь ходишь? Лук топтаешь» деб бир сёз. Былай къарасам, бир джаш адам. Былай узун джаш, менден затдан узун джаш, джаш адам. Сора къарасам, ол сагъатда кёрдюм. Сохан тахтагъа кириб тургъанымы. Аллай бир алгъасагъан эди. Сора былай къарадым да, кёрдюм кириб тургъанымы. Сора, дорогой, дедим, хыны зат сёлешмедим. Дорогой, дедим, лук, ничего, его пересадить можно. Где здесь дома, дедим. Ол а лётчик джаш. Айланыб лётчик болуб келген джаш. Сора айтханымда, ол алай айтды меннге. Здесь бандиты жили, деди. Их расстреляли, деди, а дома сожгли, деди. Сора хар ким мени терс этдиле артда. Терс эсем бир къара. Бир арам-къарам этмей, бир белинден алыб урама джерге да, бойнундан бууама. Ол адам терс эди, расстреляться этер эди да, сопротивляться этмеди. Сора ийдим. Ийдим да, туруб былай тебреди да: «Я сейчас пистолет принесу, тебя застрелю», — деб. Ага, о, пока пистолет принесёт, застрелит меня, смотреть надо, да? Экинчи айланыб урама да, таш тюшеди да, сол кёзюню башына ол таш ургъан этеди. Ой, сорайды, андан сора хар ким да джыйылалла. Гурьев деб бир милиционер бар эди. «Восход» мотоциклетчиги бла ол шып дейди да джетеди. Эрлай бугъоу салады. Алады да барады. Барады да камерагъа атады. Ха, бир кесекден келеди, бир эки кесекден сора келеди да: «Объяснение надо писать», — дейди. Сора мен эшикге къараб олтуруб тура эдим. Ёрге турама да, артымы эшикге айландырыб олтурама. «Чё там поворачиваешь?» — дейди, къычырады. Сора мен, бери айланмагъанлай, артымы айланыб тургъанлай айтама: «Для тебя в данное время глухонемой, убирайся», — деб, аман да айтама артындан. Кетеди да, бир кесекден келеди да, къолума джангыдан бугъоу салады, «Пошли», — дейди. Келебиз да, сора алайда начальник милиции деб джазылыб тура эди, гюрзюлю. Ары барады, ары иеди мени. «Чё, дорогой, скандалишь?» — деди ол адам меннге. «На моём месте что бы вы сделали?» — дедим мен. Сора ол сагъатда столну тюбюне узалды да, бир листни алды да, аллыма салды. Салса, аллай листлени анда бизге берген этгенле. Поездге минген джерибизде. По приезду за помещение не скандалить деб. Мен анда да къой, къол салмагъан эдим. Сора: «Подпиши», — деди. «Не буду писать», — дедим. «Почему?» Потому что не алгъанма мен ол юйге дедим. Что, я хоть одну копейку получал за этот дом? И потом, почему он меня оскорблял? Сора къатар джашчыкъ. Бюле этиб энтда бир кере выселить этдирирге тебрегенсиз деди. Мен айтдым, анда арбазынгдан огъут, байгъаны гюн огъут, сездинг анда. Къоркъгъанда. Аны бла сора турдукъ. Юйлеге деб бир оншар минг неме бердиле, ачха. Ала ким, хар ким къарыууна кёре аякъ тирей. Грузинле бла тюйюшюб, эки кере да тюйюшдюк. Эки кере да биз, къарачайлыла, хорладыкъ. Артда джоллада, орамда айланнганланы тюйюб тебредик да. Сора джыйыб айтдыла, военком бар эди. Весь день эди. 5 минут, то есть 5 кюн эркинлик беригиз, къоратайыкъ деди. Андан а, хо дедик, анда неме этдиле да, ол бизге аскер зат ала, начальник милиция Салпагаров Маджир деб бар, ала зат джыйылдыла да, 5 кюнден сора, сора биз Ташкёпюрде бир джангыз адам юйюне копейка бермегенбиз. Юйлерибизге да кирдик, ма андан бери джашай-джашай турдукъ да, совхозла къурадыла, коммунизм. Совхоз, биз, директорубуз бизни Токов, унутханма ол адамны атын. Токов деб бир директор болду. Къарачай? Къарачайлы. Сора школгъа план келеди да, мени сельхоз школагъа чакъыралла. Барама мен, оформлять этеме. Анда сельхоз школа, Изобильский район, село, ким эди ол селону аты? Изобильный. Алайда сора еврейли, аны директору, Грицай деб бир еврейли. Алайда кирдик да, окъуй тебредик. Шо, мени иги освоить этеме, ол, атам да психолог эди мени. Сора ач бола тебредик. Сора школда айтдым, неме деб, Сахиб Гареев деб бир татарлы классный руководитель эди бизни. Анга айтама, биз ач болабыз былайда, ол къатында столовая бар, обедде только курсанты питаются, а остальных не пускали. Сора ол айтды меннге, излесенг, дейди, тут такие женщины есть, стирать этиб, неме этиб, юйюнде турса, 5 сом берлик сайына. Аллай бир адам табыгъыз, деди. Излей бардым да, мен аны тапдым, ол къатынны. Аллайла кёб алайда, башсыз къатынла. Сора шууруму да этиб берсем, этсе, сора энди шуур керек, шуур этерге продукт да керекди да. Чыгъама да, бир атара кёреме, ирк, ирк атара. Оорлукъду. Салыб алайгъа барама. Алайгъа барсам, бир къарт, ну, лет 70 зат бола болур эди, оруслу. Тура эди. Сразу баргъанлай кёргенме бир ирк, бир къара бет ирк, шпаллалла. Ол иркге кёзюм къарагъан эди, былай кёргенлей. Сора сёлешеме да анга. О, нет, это колхоз, это совхоз, нет, совхоз нельзя трогать, посадят сразу, дейди. Сора мен джарашдырама, айтама, биз былайда окъуб турабыз, дейме. Мен аны кёргюзтюрюб да тюйюлме, кече келиб элтирме, только берсенг, дейме. Договориться этебиз, в общем. 12 сом, то есть 120 рублей. Нече ол, 12 тюмен болады. 120 рублей бер, деди. Терисин да, ичин-башын да къоярыкъса, деди. Керекми аны териси да, неме да. Сора болсун дейме да, 120 рублей ол къатындан бизни джаныбызда болмайды, биз пенсия алсакъ болур эди, стипендия, стипендия алсакъ. Къатындан ары бери джарашдыра, мелтемады, аны береме ол оруслугъа. Оруслу айтады: «Сейчас я воды принесу, я 25 лет чабаном работал, я быстро разделаю. Подожди, долго, долго ждать не будешь», — дейди. Ой, ана, алай этейим дедим, кесим алма ичимден. Ол бычакъланы, орусла бычакъ бла соялла да. Бар дедим, суу алыргъа узакъ да, ма ары ол межгит суугъа баргъан чакълы бир ер барлыкъды. Тик энгишге барлыкъды. Андан да суу агъачла алып, неме, сууну да. Ол ары кетгенлей тутама да ол итни. Джыгъама, тёрт аякъ ысса да, ма, по физике. Неме бла, аралыкъгъа, аркъандан тамбурге тагъама, сояма да. В общем, ол келгинчи союп, ариу саллап, терисин да алай салама, этин да рюкзагыма джыяма. Рюкзагыма джыяма да, этин да алай салып тургъанлайыма, келди сора: «Давай лови, давай лови. Быстро я сделаю», — дейди. Сора джашчыгъы бар эди. «Батька», — деди. «Чё, сынок?» — деди да былай. «Вин уже сделал, посмотри», — деди да. Сора былай алып, терини кёрюп да, былай чекди. «Ты, твою мать, ты что, ни одного пореза нету, териден кесилген изди?» «Нет, батька, он кулаком как даст, тут кулак в другую сторону выскакивает. Он рукой, он ножик не взял», — дейди. Сейир болуп да къалды ол адам анга. «Давай быстро лови, сейчас, сейчас разделаем», — деди. Сора ол да джашчыгъы айтды: «Батька, вин уже сделал», — деди. А мен да терини да, этни да рюкзагыма джыйгъанма, терини да чырмап алай салып турама, ичи башын да. Тындырып турама мен. Сора уллу сейир болуп да къалды. «Вин тоже, даже нож в руки не брал. Он рукой как даёт, тут кулак в другую сторону выскакивает. Рукой разделал», — деди. Сейир болуп да къалды ол адам. Сора алай айтды, успокоиться этди да: «Вот это мы закончили, — деди. — Приезжай, меня научи, как ты делаешь. «Я тебе один валух бесплатно дам», — деди. Кетдим. 18 кюннге Абук Чотчаев деп, Сынтыдан бир джаш эди, Къабакъчашандан джаш, мени бла бирге, экибиз. Ючеулен эдик да, бир алайда тюйюшню кёргенинде къоркъуп кетип къалгъан эди. Къазауат этип кюрешген эдик. Хасан эди аты. «Хасан, кетме. Кетме, былайда бир кесибизни ашатмазбыз», — дедим. «Тамам, сора мен орус ойнап болурум, келмейди», — деп. Терезени кесим ачдым. Ол кетип къалгъан эди. Экибиз аны 18 кюнде ол къатынны айырмадыкъ да. Айтдым мен анга: «Бизни бла теппединг аша. Биз сени, неме, дедим, керек тюлбюз, сени хакъынг». Ким эди ол къатын? Орус къатын. А не ишлей эди ол? Кийимибизни да джууа эди, ашарыкъ да эте эди, аны юйюнде джата эдик. Общежитиядан кетдик ары биз. Орус къатын. Общежитияда орус джашла барды. Мени гитчечик кёре эдиле, мен келмей эдиле хар ким. А мен а гитчечик болуп, мен тюйюшсем, уллучукъ болуп, эвде къала эдим. Тюйюшсенг, уллучукъ болуп. Аны бла сора квартирге кетип къалгъан экен. Ол къатын, сыйынг деп, не болсун, къызым ал деп тилей эди меннге, къызы бар эди, джетип тургъан къызы. Тилеген эди просто: «Пожалуйста, женись на мою дочь», — деп. Кимге керек эди ол сагъатда? Аны бла алайда бир джылны окъудум да, круглая пятёрка. Бир джангыз джууапларына джууап бермей къалмагъанбыз. Сорууларына джууап берип, бютеу неме этип. Алайда ол школда да айтылып, сора колхозгъа, колхозну бачхасына малла кирген къалды, харбыз, хауун бачхасына. Биз а 32 адам эдик. Орусла, къалгъанла, биз экибиз къарачай, и бир черкес джаш, Шебзухов Абубекир деп. Бир черкес джаш. Ючюбюз бла, къалгъан орусла. Къуру тёрт къыз барды. А черкес джаш къалай тюшгенди ары? Не? Черкес джаш къалай тюшгенди ары? Да тёгерек черкес да забилди. Ижабинский Не, сен Къыргъызияны юсюнден, Къазахстанны юсюнден айта тура эдинг да, аны ючюн айтама. Но андан кёчюп келдик бери. Кёчюп келдик да, хар ким джарашды. Тюйюшюрге къалдыкъ да, тиледи. Неме, Бездени, военком, тюйюшмегиз деди. Эки кере тюйюшюп тургъанлай, артда орамда айланып тюйюп тебиредик. Карачаевич да айланнган, орус, черкес, ким да болсун, кёргенибизни тюйген этейик. Ол тиледи да, джарашды. Къалайда тура эдигиз? Немеде, Карачаевскийде. Ары бара эдик, Ташкёпюр джыйылып. Ол талада алай болгъанлыкъдан сора совхоз болду. Бизни второе отделение этдиле. Колхоз дейди, совхоз дейди мени. По плану школдан школгъа. Совхозну аты бла, направление бла баргъанма. Ол талайда окъугъаным ючюн да бир ачханы да 50 рубль этдиле. 50 рубль айгъа. Алайда окъудум да, кроме битьёвой, къайтып келдим. Къайтып келдим да, сора директор чакъырды. Махмут Юнусович, директорубуз, Токов, чакъырады мени. Барама да, Джёгетей аягъындан 12 бал къош берелле бизге. Сен чибинден хапарынг бар, хапар эт. Да, хапарым иги да болад дейме, сен ийип окъутдунг да мени дейме. Деди, ол да эсиме тюшдю да, эсине тюшдю да. Бардыкъ да, энди чибинчиле излейме мен. Чибинле, чибинле излейме да, Марадан, в общем, 12 къошха 24 адам керекди. Пчеловод, помощник, пчеловод, помощник. Джыйылдым да, Баболадан, Къочхарладан, Хачирладан, Марадан да, мында да, Чагъарладан, Къараладан, Темрезледен, в общем, джыйдым да, немеден 12 бал къошну да алып келдик. Марагъа да салдым, Ташкёпюрге да салдым. Аны бла сора ол джашай-джашай турдукъ. Школдан ол отличием да, пятёрка элле оценкалары бар эди. Сора неме, къарачай чибин джокъ. Сора къагъыт алып келди. Грунский Дмитрий Иванович деп бар эди. Черкесскийде. Начальник межрайонного отделения пчеловодства. Республикада битеу. Ал ол келед меннге. Былай-былай дейди да, школа ачарыкъ. Сени пчеловодларынгы бирини да удостоверениясы джокъду. Сени кесинги барды документинг, аланы джокъду. Алай тутарыкъ болмайбыз, дейди. Сора мен айтама, иерме, джыярма дейме. Сора айтама барына да, ол пасекалагъа излейди. Ол 12 къошха 12 адам керекди. Марадан, Марадан бешеулен: Хамзат, Удалиев, Хыршы, Бабоев, Шаукенов, Бабоев. В общем, Марадан бешеулен табдым. Ташкёпюрден да джетеулен. 12 адамны элтеме да, неде, Черкесскеде квартира берелле 12 адамгъа. Гостиницада. Неме берелле, 12 орун. Анда джашайла, и дерс берелле. Черкесский межрайонное отделение пчеловодства. Окъуйла. Сора барама да сорама, къалай ишлейме да. Да, былай-былай дейди. Сора вопросла береме да. Ол билетле уа 30 билет бардыла. Аланы наизусть билеме. Чырт окъутма къойсала да. Сорсам, вопрос берсем, джууап бералмай. Алай бла 13 ай ётдю. Бошалла курсну. Сора Гронский чакъырады мени, начальник межрайонной Черкесскеде. Неме, комиссиягъа сен кесинг келмесенг боллукъ тюйюлдю. «Как ребята?» — дейди. «Да ничего», — дейме. «Да мы вопрос задаём, что-то вяло отвечает», — дейди. «Нет, они очень хорошо осваивают. Только у них речи не хватает», — дейме. Наверное. Вот посмотришь. Этеме. Сора? Мен айтама, переводчик требовать этигиз, дейме. Ол ала неме, ол вопросланы барын мен джазгъанма. Былай хапарын айтханча айтырыкъма, переводчик тилегиз, дейме. А ким перевод? Мен этерикме перевод, дейме. 14, 12 адамдыла да. Шамил, Элмурат, Ташкёпюрден алты, Марадан алты, 12 адамдыла. Сора былай требовать этелле. Перевод этелле. Тилейле те переводчик. Тапмайла переводчик. Сора кеслери айтала была. Бизде Чагаров деп барды, аны чакъырыгъыз, дейди. Ол мени чакъыралла. Барама. Эталлыкъмыса? Да попробуй деп болду, къояма. Неме этмейме. Да мен сени кёрмейме. Сора анга эшекге эришежек, мен кёрмейме. Сора экзамен аласыз, не? Алайда эшикге къарайма, хаман атын алайдан джюрютелле да, алайда эшик барды. Сора бардым. Бардым да айтдым. Чыртдан ары-бери къарамагъыз, дедим. Къайсыгъыз къайсы таурухну иги билесиз, аны айтыгъыз, дедим. Тыйгъычсыз айтыгъыз. Мен аны перевод этип барлыкъма, дейме. Кесимча. Сора кирдик. Немеге кирдик. Сора? Экзаменнге кирдик. Кирдик да, сора Караев Фасил деп бар эди, ёлгенди хар. Аладан бири да къалмагъанды ол немеледен. Ол ёлген, ол да ёлгенди. Ол а «Минг бир тюнню» биле эди былай. Экибиз, ол бла мен, «Минг бир тюнню» къолубузгъа алыб олтурсакъ эди, танг атыб къала эди юсюбюзге. Валлахи, бир интересный китабды ол «Минг бир тюн». Бир кюн бла, бир... «Тысяча одна ночь». «Тысяча одна ночь», ха. А билемисе, былай азбар. Сора аны таурухун айтады, мен да перевод этиб барама. Без задержки чыртдан да. Неме, эмегенни хапарын айтды, Муратбий бар эди. Хар ким бирер хапарын айтыб барады. «Ты смотри, как они сильно освоили. Да они просто молодцы», — деб ала алай сейирсинелле, комиссия. Комиссия бешеуленбиз. Къалгъанла орусла, ала тёрт, мен бешинчи, къарачайлыма. Сора энди рестораннга бардыкъ. Бютеу пятёрка болдула. Бютеу. Образованиялы. Рестораннга барабыз. Рестораннга барабыз да, Чагаров Шамил деб бар эди. Мени бла аталарыбыз да изде эди. Ол мында ичсе къылыкъ эте эди. Ол да ариу, тынч келеди. «Шамил», — дедим. «Не?» — деди. И Ташкёпюрде ичсенг, Ташкёпюрню орамлары тар бола эди сеннге. Былайда къалай бараса былай? Бу Ташкёпюр тюлдю да, деди да. Кюлдюк барыбыз да. Бары да алдыла немелени, сора немелени, удостоверениелени мен джазама. Чагаров Элмурат, Чагаров Аскер, Чагаров Муратбий, Чагаров Шамил дей келеме да, Чагаров Пасил дейме, Караевни Чагаров этиб къояма. Сора бир заманда бети-къуту да кетиб, не болгъан, не деди? Кёчеген адаммы кирген деди, сарчылмы кирген дейме. Не зат джазгъанынга бери къара. Къарасам, Чагаров Пасил деб тура эди. Да не нарушение, джангылдан джазылыб къалгъанса. Джангылыб джазгъанма. Бютеу Чагаров келгенде, сени да андан джазыб ийгенме, джангылыб, дейме. Ол ючюн ол удостоверение акт этебиз, аны джыртабыз да. Джангы удостоверениени да дагъыда джазабыз да. Келелле, бары да ишлеб турдула, къараб. Алайда атла ким биле? Да, игиди. Болдуму? Хапарынгы айтдынг, не? Машаллах. Дальше вопрос. Аларла ма ол алайдан чыкъгъан джашланы барына да пачкаланы бердим. Ишлелле, бир джангыз бири мени болмасын деген хапа этмеди. Бар зат ишлей эди. Машаллах. Образованиялары иги эди. Ну, мен юслеринде айланып тура эдим хаман. Ну, сен эм башчы пчеловод. Сора аллай... Хапар алай эте тургъанлайыкъгъа, объявление чыкъды. Письмо келди Ставропольдан. Тау артындан, грузинледен неме келди, чибинли алгъа. Киши табылмады анга барыргъа. Мен ишлеп барма, ама чакъыргъан эдиле. Сора чакъырдыла? Чакъырдыла, ол Гронский деген. Барама, дедим. «Ты один не боишься, — деди, — Грузиягъа?» Мен... Грузиягъа барыргъа керек болады. Хо, Грузиягъа ким бараса, деди. Буква алып келдик биз андан, томураулап, аны айтханма. Не зат томураулала, ала, джангыдан бир айт бизге. Анда рамкада чибин джокъду. Грузияда? Ящикде джокъду, хо. Томурауладыла чибинле. А къалай этелле бу хапар? 75 сантиметр узуну. Томурау. Аны янында. Ну, ма, кёрюп келмесенг, ма, мунуча бир болма. Ичи къобалалла бери, ичине чибин ийип къоялла. А сора аны ичинде чибинле кеслери таракъ тартып джашагъан этелле. О, ма бусагъатда да не? Ма бусагъатда да. Алагъа ол выгодно. А нек выгодно болады? Вот, не ючюн выгодно болады? Сатхан этеди ол ройну, багъа саталла. А, рой бла бирге ала саталла. Роиться этелле, ичи толгъан сайын роиться этип бара. Рой чыгъып кетеди. Сора къалайтын баргъанса Грузиягъа, не бла баргъанса? Бардым мен ары. Къалай баргъанса, не бла? Машинагъа минип бардым. Къалайтын, джол къайдады? Попутный машина, в общем, билет этдим да, бардым да, ол... Къалай бла, ну, Местинский районну тапдым. Къалай бла баргъанса? Ары ма тауланы юсю блямы, огъесе? Пхия бла алып баргъанма. Къалай? Пхияны айырысы бла. Алып барып, Местинский районну тапдым мен анда. Местинский район. Ол чибинле. Там чибинле сатханла ала. Тапдым да, алайда сёлешдим. Ала айтдыла, былайда элде аллай табыллыкъ тюйюлдю, тауда алла, деди. Таугъа чыгъып бардым да, бир адам, эки адамдан 40 томурау тапдым. Томураулала да мени аллыкъларым. 40 томурау тапдым да, аланы энди къачда бери энгишге машинагъа ташыргъа успеть джетиширик тюйюлме мен. Алайда бир адамны тапдым да, джазгъа дери къарасын, къарарыкъды ол. Джаз ёлгени бар эсе, тёлерикди. Ёлгени джокъ эсе, хакъын берликме. Нартюх тилегенди да, нартюх тапханма мында. Совхоздан тапханма нартюхню. Нартюх, сора эки машина бла барама, Чагъарланы Теке деп бар эди. Уллу адам эди былай. Ол да меннге да керек эди, деди, анга да кел, сеннге да алырма бир зат, дейме да. Ол да биргеме бара эди. Сора бардым да, атла тапдыла. Сван атчыкъла, гитче атчыкъла. Аркъанла тапдыла. Бардыкъ. Бирин да ёлтюрмей тура эди ол адам. Ту машалла. Чет эллени. Ту машалла. Барын да проверить этдим. Бир ачаса, былай къарайса, таракълары ала ёрге айланып турады аланы. Сора билирге керексе да, матканы излеп айланмайса. Сора мен, муну маткасы джокъ деп, маткасы болмагъанын сразу айтып къоя эдим. Аны кесини белгиси бар эди, маткасы болмагъанын. Сора, ты большой специалист деп, меннге алай сейирсине эдиле ала. Сора атлагъа джюклеп тебирейбиз энди. Джаз бардым, нартюх алып барама. Бир машина къудур алып барама. Эки машина нартюх алып барама. А машинала къаллайла эдиле ол заманда? Не? Ол къаллай машиначыкъла эдиле ол сагъатда? Газонла. Газончукъла, гитче былай газончукъла, не? Газонла, хо, да ала да гитчечик эдиле. Бир 75 сантиметр, ма быллай бир узунлугъу, ма быллай базыкълыгъы. Томураучукъла, хо, сора? Ол бир атха мен алтыны салып тюшюрем. Ала да экини салсала, бирин тюшюрюп келе эдиле джолдан, асына. Джюрегими джарып къойгъандан да ала. Келтиресе? Мен бир джанын юч, бир джанын юч салама да. Алгъа тюшюп бегитеме бир кесде мындан джерде. Артда ёрге кётюреме да, белине къысама да келеме. Тюшмейди бири да. Сора ол тюшгенде мен ачха бергенме. Къоюп кетерме. Къолум бла алып къуя эдим сора. Анга сейирсине эдиле къолларым чыдагъанына да. Ташыдым да келтирдим бери. Джолда да талай да этдик. Сора аланы тукъумун джазмаз ючюн балка керекди да, андан ол Гронский, Черкесскийни тамадасы. Мен аланы ачалыкъ ышыкъгъа чыгъардым. Асфальтдан ачалыкъ ышыкъгъа чыкъгъынчы ол суудан 88 кере ётесе. Чыгъардым да, анда ящикге къотардым, анда тутдум, ма бюгюн да ол чибинле менде. Тамам. Аны бла мен чибинни, популяцияны восстановить этдим. Ма мында Къарачай-Черкесде. Эчкилени мен восстановить этдим. Эчкилени да? Эчкилени да мен восстановить этгенме. Атланы бир къауум этди, тууарланы бир къауум этдиле, къойланы бир къауум этди. Тауукъну тапмайма, мен кесибизни къарачай тауукъларыбызны тапмайма. Абхазияда да ишлегенме. Грузияда да, анда да излеб айланнганма. Джокъла, не? Бизни тауугъубуз джокъ. Бизни тауукъларыбыз къартчыгъа чубарладыла. Беш бармакъла, биз энди беш бармакъла. Беш бармакълы тауукъла. Беш бармакъ тауукъладыла. Не зат, немеси десенг, не сабийге, не къушха баласын бермейди. Аллай къутсуз тауукъладыла. Тууба, тууба. Тапмайма аланы. А не болуб къалды буланы артында? Да ким болду къайдан? Къотдурла. Ну, къутсуздан не дейсе? Аланы тапмайбыз, энди къалгъанын восстановить этгенбиз, чибинни мен восстановить этдим, эчкини мен восстановить этдим. Аллах игилик берсин. Бюгюн эчкилеринги да алгъанма кинолагъа. Сёзден, машаллах санга, белгили Къарачайны тутхучу, къалай айтайым, тамалы, сен къаллай бир затны биринчи болуб миллетибизге байлыкъны къоюб бараса. Ол сагъатда тутхан ишибизни, Байдымат. Мен ёмюрюм ишни башлаб джарты къоймагъанма. Любой ишими атарыкъма, ма ол иш ючюн. Джазылыб къалса, джазылыб. Мен хазна ма, мен кюнлени санаб турама ол сагъатда. Джыл, ай санамайма. 95-чи джылым бара, сора не кюн, не ай санарыкъма. Джыл, ай санамайма, кюнлерими санайма. Ну, джазылыб къалса, ол къачан болса да, демек. Тюз айтаса, керек болуб къалады миллетге. Джети, тил байлыкъда. Джети джурт барбыз биз. Джети джурт? Хо. Къарачайда. Къарачайлы, чеченли, юнгюшлю, къабартылы, малкъарлы, къарачайлы, биз джетибиз. Бу джетини ичинде Къарачай-Черкес джурт. Неме, къурау джууургъан джат. Къурау джууургъан. Къурау джууургъан не болгъанын билемисе? Къурау, лоскутокладан. Уакъ, уакъ джурунчукъладан этилген, джуурулгъан. Этилген, хо. Ма аллайбыз биз. Сейир. Сора баланы ичинде ма джети атар. Кирсизликге, джигитликге, амалгъа, ашха, суугъа, миллетини воспитаниясына бизден первый местобуз биз. Онглу джокъду. Хы, тюзетесиз. Ма, къара, чырайланы юсюнден алдыламы Ленинградда? Первое место алдыкъмы биз? Чырайны юсюнден. Андан сора ашны-сууну юсюнден Германияда болдуму? Всемирное соревнование кулинарии. Бир марачы къызчыкъ сохтаны, джёрмени этиб, первый местаны алды алайда. Машаллах. Абзарда къатырлатхан этилир. Эм татлысы да ол. Къойну ичи бла башында 19 юлюш барды. Сен аны бир абзарда къойну не берекети къалды. Андан сора джитиликге балта саб. Сёз ючюн, биз, бизден къалгъан миллет. Балтаны сабын ма мындан ары салады да. Мындан бери салады да, былайгъа чюйюрейди. Бизде ол адет джокъду. Бизде мындан ары саласа да, былайгъа чюйюрмейсе. Токъмакъны былайдан кесдинг да къойдунг бегигенден сора. Къарайды да. Къыччас деген джокъду кишиде, къыччас не болгъанын да билмейди. Неди ол? Неге айтама, аны ма къаршыда айтмайма. Берме. Не зат? Джипни къыйырына тогъай илинеди. Хы. А къыччасы ма былай учукъ. Ма былайды къыччасы. Ючюн джисичикди. Былайда тешиги барды. Къайышны уакъ-уакъ кесесе, тюймейсе анда. Ары-бери этиб, ол къыччасыны тешигине кийдириб салыб къояса. Хы. Сора муну ма былайда тартдынг, бегитдинг. Кечген сагъатда тартдынг да ичине салдынг. Ма аны кёргюзюрча мадар бармыды? Юйюнгде бармыды аллай? Суратын салыб берликми? Хы, ну, башха кюн сора. Къыччас табыб да берме мен сеннге. Хо, хо, суратын да саллыкъма. Не ючюн адамла иги ангыламайла? Гыбыт деген не болгъанын билмейди. Къалай? Гыбыт. Гыбытны билебиз да. Хы. Ол, неме, ийнени не иш заты барды, аны билмейле. Не затны? Ийне барды да, бир деб къоялла. Ийне, чёплеген ийне, сыргъан ийне, окъа ийне, ичирги ийне, андан сора къырыу ийне, шындай ийне, джети тюрлю ийне бар. Ма кёрдюнг атларын. Ту, машалла. Айтсын аны. Барын да айтыб бердим, мен бир барын айтырыкъма. Ту, машалла. А, неме, анда джыйылдыкъ ол кюн. Хы. Сен бармай. Къайда? Неме. Къайда джыйылгъан эдик? Да Черкесскеде джыйылгъан эдик да. Черкесскеге, огъай, бармагъанма. Сен бар эдинг ол кюн. Карачаевскеде да? Карачаевскеде, хо, барем. Осетиновкада. Хо, барем, барем. Осетиновкада. Хы, барем. Неме, атланы атын сорама да. Сора ары-бери деб, ол неме да, ол Доммай хаджи да хаман причина излеб тургъан. Доммай хаджи. Сора? Сора айтмайла. Сора да джылкъы джайылыб тура эди алай. Ма алайда, дейме, ол атлада, дейме, аджир барды, байтал барды, алаша барды, ат барды, годур барды, тай барды, эмилик барды. Сегиз ат. Къайсылалла ала? Табмады бири да. Заур. Бири да бир зат табмады. А сен айт, дейди. Айтама. Ат. Сёз, аджир белгили, билесиз. Байталны билесиз. Алаша былай бичилген сагъатда айтылады. Аджирни бичсенг, алаша болады. Ол ат болмайды, пока джюген салыб башына, юсюне джер салыб минсенг, ол сагъатда ат болду. Тюшюб кетдими? Андан сора тай, 6 ай, джылгъа атлагъынчы тайлай турады. Андан сора 2 джашар болады. Андан сора ючлю болады. Эмилик 20 джылны турса да, юсюне атлай турады, юсюне джер салынмаса. Годур, хайуан башхады, мал башхады. Кимледиле, айтыгъыз экигиз. Билмейме. Не Заур, не сен айтыгъыз, годур кимди? Заур, кимди годур? Хайуан кимди, ат кимди? Хайуан кимди, мал кимди, аны айтыгъыз. Хайуан скотина деб ангыларыкъ болурма, билмейме. Хайуан кюйшенмейди. Кюйшенмей? Кюйшенмейди. Ол, билдингми? Кюйшенмей деген, андан сора жевать этмеймиди? Не? Не, кюйшенмей деген. Ол жевать этмейди. Жевать этмеймиди? Чайнамай, не? Кес-кесин. Кюйшенмейди. Ну, не сёздю магъанасы, кюйшенмей? Тиши тюшмейди. Кюйшенмейди, тиши тюшмейди. Огъай, чайнагъанмы этеди или чайнамаймыды? Атны ичи кючлюдю. Ангыладым. Мал уллу, уллу джутады да, артда бери ызына къотарыб, кюйшеннген этеди. А, кюйшеннген. Ат алай этмейди. Мюрзеуню ашады да, мен сыйламагъан джангыз бир зат къалыб турады бусагъатда. Не зат? Мюрзеуню ашады да, ийнек, тууаргъа да, атха да. Атны ичинден чыкъгъан 100 бюртюкню ал да джерге сал, бири да чагъарыкъ тюлдю. Тууарны ичинден чыкъгъан бюртюклени, сауланы только, джартысын къой, сауланы ал да чыкъ, бары да чагъарыкъды. Ма ол, зерно ол перерабатывать этмейди, не? Ол кюйшеннген малды, ол кюйшенмеген хайуанды. Ол кюйшеннген, адамгъа мисал, кюйшеннген жевать этген или... Ол жевать, жевать этген, айталла. Пережевывать этген. Ол малды, не? Ол малды. Ийнек малды сора. Кюйшенмеген. Вот, экиси да къанатлылалла. Гугурукку кимди, къычырыучу кимди, тауукъ кимди? Айтыгъыз экигиз. Къычырыучу. Айталмадым. Главный петух. Къычырыучуну бичсенг, гугурукку болады. Ма. Ангыладынгмы? Аны къарачай къатын бичгенди малгъа. Не, харип? Нек бичгенди? Нек бичгенди? Бичсенг, исчезает инстинкт кукарекания, появляется инстинкт клохтания. Сора аны къачда бичесе да, джаз ала, ма бу джаз болгъан сагъатда. Бауну мюйюшюне олтур да, ма бу къарангыгъа. Келтир да суточный джюджекчиклени тюбюне. Горт, горт деб алай грубый голос бла алыб чыкъды. Ансыз огъай да, аны не къуш, неда сабий тутмаса. А сора не магъанада? Что характерно, что характерно? Къачха дери тас этмей джюджегин. А тауугъ а бичилген, къуйрукъ къанат бичилген чыкъгъан, къоюп олтурады. Бичилген гугурукку не? Балапанлагъа ие болады, не? Бичилген къычырыучу ол гугуруккуду. Сёз ючюн, бичилмегеннге къычырыучу деп къояргъамы керекди? Къычырыучуду ол. Вот гугурукку нек болады? Бичилсе, исчезает инстинкт кукарекания деп айта турама. Сейир. Аны иш этип, иш этипми этелле бурун заманда билип сакъларгъа? Не ючюн? Къартчыгъаладан, ишден сакъларгъа, не? Ол акъылгъа бир къара. Бусагъатда ким этерикди, алай этерикди. И что характерно, къышха дери джюджегин къоймайды. А тауугъ а къайры къанат къуйрукъ, айырады да къояды кесин, всё. Сюйсе киштик тутады, сюйсе къуш тутады. Алайды, алай. Да, Таубий. А энди, Таубий, ючюсю да итлелле, ит джаныуарлалла. Юч зат. Парий кимди, къанчыкъ кимди, самыр кимди? Ма, къанчыкъ мен тиширыугъа айталла деп тургъанма. Ол а итчик кёреме. Парийни бичсенг, самыр болады. А нек бичелле аны? Вот ол самыр бичилген ит, парий бичилмеген ит. А нек бичелле? Не? Нек бичелле итни? Бизни не магъанада? Ит породабыз бусагъатда только Турцияда барды. Башха джерден къуругъан ит породабыз. Ол бёрюню кесип, бойнун, тилин чыгъарып ашайды. Ала ёткюр затла болалла, ала. Ол бизни бичилгенле или къарачай парийлерибиз аллай залим затла болгъанла. Сора бёрюню къанчыгъы айланса, бёрюлени ары къыстап, аладан туугъан кючюк чырт да стауатдан тохтамагъан, батыр болады, аладан туугъан. Ол парийледен туугъан кючюк. Ма сора бичсенг, джюрек кетеди, къаугъудан турады, стауатын сакълайды ол сагъатда. Стауат къачмайды. Анга къанчыкъ керек болмайды да. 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 Уаныкъ кимди? Ёгюз кимди? Бугъа кимди? Мында да ючюн бар, уаныкъ, ёгюз. Бар да тууарлалла. Тууарла. Бузоу бузоуду. 2 джашар, 2 джылдан атласа 2 джашарды. Бугъа, ол бугъады. Уаныкъ бичилген. Вот. Бичдингми? Джылдан атлап бичдингми, бугъа бичген болады. Андан атлап бичсенг, 10 джыл турса да, уаныкълай турады, ёгюз болуп джегилгинчи. Экисинде да айры болса да. Ёгюзню кессенг, эти жёсткий болады. Ол кюченип, хаман кюч бла кюрешип турады да, а уаныкъ кеси аллын отлайды да, эти иги болады аны. Базаргъа барсанг, сен ирик сата тураса, бу да азман сата турады. Мен да къочхар сата турама. Сора келеди да бири, бу азман сата турады. Келеди да, азманынга не дейсе, дейди. Да былай бир дейме. Да алайда, ирикге да алай дейсе, сен да азманнга алай дейсе, дейди. Нек айтады? Азман ирикден учузуракъ болургъа керекди. Нек? Ирик джылы джетгинчи ирик болады. Бичилсе, джылы джетгинчи ирик болады. Джылдан атласа, азман болады. Ол сагъатда да сеники азман нек айтады аны, нек учузландырады? Къачда къочхар, теке къошхан сагъатда сагъыннган этелле ала. Ол сагъатда ол азман да как инстинкт сагъынады да, эти тылпыу этеди. И къаты болады. Ма аны ючюн айырылады азман бла неме бир-биринден. Сау бол, Тамбий къарнашым. Вопрос такой. Барды, энди вопрос. Барды, ответ такой. Сау бол, багъалы Тамбий къарнашыбыз. Кёп затны билесе. Сен, къалай айтайым, къарачайча, Къарачайны билим китабыса. Не джаны бла да билим китабыса. Иги адетлерибиз кёп. Хо, аны айтханым, бир кюн бир аллындан артына дери, ма бюгюн да сени арытдым, джолда ишлеген джеринге да бардым. 94 джыл болгъанды демейин, эчкилени ызындан чабып, бир джанындан бир джанына сюрюп, къайдам, бек кёп хапар да айтдынг. Хар ким, сенден эки къат джашла да эталмайла сен этген ишни. Аллах сеннге, Аллах саулукъ берсин, энтда кёп джылланы бизге хапарларынг бла къууандырыб тур. Мен сеннге дагъыда айтырым барды. Ма бу сагъатда тиширыула къыз чыкъгъанны бузгъандыла. Некяхны бузгъандыла. Ау алгъанны бузгъандыла. Хантланы атларын бузгъандыла. Сёз ючюн, хант, аш-суу, шхуур. Ала юч тюрлю да белли. Къайсыладыла ала? Ол шхуурлалла ала, бары да адам ашар затладыла. Хант, аш-суу, шхуур. Вот айт энди. Сен айт билгенингча, биз тынгылайыкъ. Андан бери къара энди. Лахор хапа. Хант деб, къууанчха этилген ашаргъа хант дейле. Омакъ ашла, не? О, омакъ зат, татлы зат, неме. Хантлы. Аш-суу, бушуугъа этилген ашха аш-суу дейле. Бизде юйде ашагъан аш-суу. Огъай. Акъылы. Ана, ёлгеннге, айт, аш бересе да. А, ёлгеннге. Ол бушуугъа этиледи ол аш. Ол аш-сууду. Бушуугъа. Шхуур, анадан сакъ. Ана сабийни этген сагъатда сакълыкъ. Бир джангыз тиширыу да болмайды ол. Ма ол шхуур. Алай айталла, шхуур, ана, шхуур артында айтылсын ананг деб, ол къаргъыч дейле, ол къаргъыч тюлдю. Эсингде болсун ол, Байдымат. Ол къайсыды? Бир тиширыу сабийчиги, биринчи сабийчиги ёлгенди да къалгъанды. Сора асырагъанды, дагъыда джашай баргъанда сабий тюшген. Сора юч-тёрт сабийи болады. Хар шхуурну ашаб салгъан сакъ, шхуурну сакъ этеди да ана. Алай олтуруб, сау болса, ол да ашарыкъ эди. Бир джангыз шхуурду, унуталмайды ананы. Вот къара, ананы къаллай бир отношение бар. Ма олду, ол къаргъыч тюйдю, ананы сабийге къаллай бир немеси, акъылы кетгенди. Бир джангыз кере эсине тюшмей къалмайды. Ха, сау болса, ол да ашарыкъ эди. Ма былай олтуруб, алай сагъыш этеди. Ой, сау бол. Къаргъыч тюйдю.